Malang malang am suge Hurapto Gurapto talk show Subansiri ge media ge rikuso. Aleja teya jiku gube ngo omboni hodone. Suluge nolam ngulge nyasang do tingting tam sesi, nyiting arming bing tam sesi, sangtung padung nyaru palak, sasang gyum dung sili gyum ke. Si huguam gyoname hangu atu chochi be bing tam tu so. Sangtung padung nyaru palak hanam si, asang sangtung am, singpe kobuam, ngule uri pusi la pare ni, lakang bulu pare la asang am ge bo lage. Hebe kuma be, lakang bulu ya pare kuma be, su dumpo adom ya su be na. Ulu am pusi la tulu ya padung kolong pare ni ngul ge nyek be, nyek re ado. Hu nyek re hare ni ngule kanyang tachu do. Nyek si kapa ma kabe tase ma be ridu ne haname. Huke gamgu ne si gamgu gyo tanam si hapa. Sasang gyum dung sili gyum ke. Sasang e anam si alu sang ne ne do ne lo bu ne ping ne leng bu. Sangne alam ngul gi chalai la, hebe hak ding bere ai. Hema lo la angala tong tula hebe hak ding bere. Hebe hak re ni, silge ngula yu ke do. Silge nam si harsana. Sangne nane tulu ge kachu tanang e, isse ham ngul gyum ding re ni. Hebe gyum ding re ni, ngul ge aya so yu ke do, dumpo so yu ke do, asuk tanyang e. Hebe yu ke re ni ngul ge aya nge kam kachu tanang done hala bing name. Hoke suge gyo tanam si ngulam abu apai hala gyo tam tatu bani. Nu alu alu be rikar angkar la atu aya am kachu rikyap suma beke. Yalong rikyap ne pela, siching rikyap ne pela hala gyonam guni, jatang jabe gyoba lokam, hala gyonam guni. Hoke sam nulam pabangrang be, temu du be, ngu game ni gangu dochi gu dura nulam bing pataso. Si atu ja se dochi se si, muriu kilu no le news lokam katu badi, hoke YouTube lokam katu badi. Si alo adu nyoko alo ge Paras Singh ke la ngul ge Ninong Ering ge Facebook profile am miku miku la midong midong la gyona me si di Indian ma ke, kongding hin gu kala, kongding e China am bing ge dona la ai, si China hin gu pa kala gyopa. Hu gyora bre kuni si Arunachal government ne haha khuname, ha ling khuname Paras Singh ni alu ge la lai kula li la bo lai kula su patek tom pe pako. Hebe patek tom rap ri kuni Paras Singh ge anenge alo kap dong ri dong pako mangda ko la kula. Ho Paras Singh mangkam ada aku la kula. Mange hintar kano mange chingge ni kuba. To hebe ri namam ngule bing dune sangtung padung nyeru palak, sasang gyum dung, sili gyum kia, hege do. Oke, gong gude dochi chi ta balo kam si hala gyoing pa. Ngul ge hin ke gune, nyafang aking lo hing pu ma do. Nyafang aking ku aking ain do rini hing pu ma. Sate ma, hange sate ma la la. Nyime aku de, aku de, aku de hebe name angu ake be, kanak pin be, nyime la do. Hebe la ri ko ni nam lo yalong atak ko, siching atak ko, budu atak ko, bami atak ko, arium aro be dudu. Hebela atu nam be, atu imi aya be. Oke, nyafang ko gube, ada aku am, lalak namam ngule bing dune, sangtung padung nyeru palak, sasang gumdung, silgum kenga, hodune. Ho gam gude dochi chi tawa lo kam, ki ilum riu nu le katu badi, si lokan lopin lo kia tak pa di. Alo Kimin alo, ngul ge nyoku so ge ngulam do ge bu Defence Minister Rajnath Singh ni gu lak pa, Kiren Rijiju ni gu lak pa, Pema Khandu ni, Chief Minister Arunachal Pema Khandu ni gu lak pa, Assam ge Chief Minister am kam gu lak pa, hu gu lak bu e Border Road Organization Kimin alo ge do bu e he gu lak name Kimin ni Arunachal a hukma be Bilgarh Assam a halaya likh tokla bole news lo kam miling mo pako. Heb miling mo ri kuni ngol ge Arunachal inye aha kona me government am bing pako. Are si ugu langkam lo ngol ge Arunachal am si Assam be Bilgarh la kirap ri ne re ala government am bing pako. Hebe bing ri kuni alo Border Road Organization ge sabu e aha kona me, ada aku kona me kam press conference, press media lo mulge si hebe ja rimar tuba kala bingpa kam bingpa ni ba. Ho alu ge Kimin ni Assam ala likshma je kam hu ge Border Road Organization ge sahabu hingpu hingnir be sangsma be ai, hingpu hingnir be sangsma be, nyi hangko lo hingpu hingnir be sangsma be. O Bilgarh Assam hala kiri ni tu hara tangte agu tu hingpu ram more. Hoya ada aku eling do. Hebe atu am ada aku rikhe subuam ai. Oke gutung guram ada ada mu de rinam angnam am bing du ne, sangtung padung nyer palak, sasang gem dung sil gem ke adu ne. Hu gube sam nule tele palo ni kam nulam ngo hala si kumge giri ne. Ngulge buru buru me sang chakube adu adu nyo kulo pori kuna me sulu muri abu apa gam leam ke gune ching khuma do. Si tu su ge gyonam si ama ja abu su hu ebe ching khuma bere do, harang gam beling harang gam beling be gyo do ko. Hu ge gyo buam tenyu modu be, telam modu be, kalam modu be su video sam nule tele palo ni kam nulge ajing ha bingsi chimi gu dola bing patu beka. Sam ngu hapta hapta ngam lokan lokan am legs tarinala bulam tenyu modube, telam modube, kalam modube share mis dube kala ngu kumgerine. Huke ngo nul malang malang am lukude hing kichabe hingdam jabe suge gyonam bing namam te yajiko gube hajang gareng ja suge ngu koi chabe ngu umboni yalangu page girine.